Fakaalofa lahi atu. Hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua tuku hake tuai e Fakatufono e malolō he tau puhala moua mo e uta fano fekau ke lata mo e tau satellite. Ko e tau hikihikiaga mai he 1.7 Mbps mo e 1.0, ke he 4 mo e 2 e Mbps. Ko e tau kakano ne kua fakakite ai he Lilifu Palemia ko Toke Talagi, ke maeke ai e Fakatufono puhala atu ai he faahi gahua moua mo e fakafano fekau, ke fakahagahaga mitaki aki e tau gahua initanete mo e falu fakaholoaga foki. Falu a tau onoonoaga ke fakamalolō aki e tau gahua he Fakatufono mo e tau pisinisi, po ke tau kautaha he motu ke he tau tau i mua. Amanaki ai ke gahua e Telecom Niue mo e Telecom ha Niu Silani ke taute ai e hikihikiaga nei. Ko e taha afi lahi ne kua vela ai ke he taha vala vao i Lakepa, kua lahi e tupetupe he falu tagata mo e faahi leveki atu ai ke he tau lekua tupu fakaofo. Ko e magaaho pale lā he afiafi Aho Ua ne kua moua e faahi gahua leoleo e taha hea ha kua lahi e afi mo e nākai maeke ke tamate. Hohoko atu e faahi gahua leoleo mo e kitia e lahi he lekua, ka kua nākai maeke e faahi tamate afi ke o atu ai he magaaho tonu ia, ha kua lavelave ai ke he tau gahua ke he malē vakalele. Kua maeke a lautolu ke o atu ai he magaaho afiafi, ke tamate e afi mo e kitia kua fai palau foki ne kua vela oti. Ne pehē mai e takitaki leoleo, nākai la fakatutala a lautolu ke ia ne kua tugi e afi nei, ka e pehē nākai ko e taute pauaki. Taha foki e afi tote ne kua vela ai ke he matakavi i Mana. Nākai iloa e tau kakano ne kua manako e tau tagata ke tugitugi, ka e amanaki ke manamanatu e tau tagata to o atu ai ke taute e tau gahua pehē nei. Ko e tau hatakiaga he magaaho nei ke he tau tagata ke aua neke tugitugi fakahanoa, mua atu ha kua mailoga e magomago he kelekele, mo e mukamuka ke totolo ai mo e vela atu foki. Ko e afiafi Aho Ua ne kua hoko mai ai e vala ke lata mo e fakaholoaga he faahi gahua malolō hila ke lata mo e malolō hila ke he faahi toga he motu. Mafiti e faahi gahua ke tuku ai e vala nei mo e iloa kua gahuahua mitaki. Ka e pete ia kua fai lekua lafi ki luga ke he pouli pō ua, mo e nākai fai hila ke he faahi toga he motu kamata he hafa e tola 7 he afiafi. Ko e tau talahauaga mai he faahi malolō hila, ha kua fai lekua, mo e kua gahua ke kumikumi ai e lekua. Kamata mai i Huihui, ke hoko atu ai ki Kaho i Avatele, ke he matahola hafa e 9. Matutaki atu foki ke liuaki e hila ke he falu a tau maaga he faahi toga. Kua moua ai foki e matakavi ne kua tupu e lekua nei mo e fakamaumau tuai. Pehē e faahi gahua hila, nākai felauaki e tau lekua nei mo e falu lekua hila kua kitia ke he tau aho kūkū kua mole atu. Ka e amanaki ke nākai fai mena foki ke he tau hele e tau fakaholoaga he motu, ha ko e tau malolō hila. Kua fai fakaholoaga foou tuai e faahi takatakai motu ha Niue ke lata mo e hikihikiaga he matagi. Ko e fakailoaga nei he takitaki he faahi gahua ko Sauni Togatule ke he fonoaga ke 24 aki he matakau SPREP i Samoa he faahi tapu nei. Ko e fakaholoaga foou nei kua hiki mai i lalo he faahi fuafua matagi ke tuku ai ki lalo hifo he faahi takatakai motu, mo e amanaki ke fakagahua foki e fakaholoaga kua matutaki ua ke lata mo e hikiaga he tau matagi mo e tau lekua tupu fakaofo. Pehē a Mr Togatule ke he fonoaga kua holo ki mua e tau fakaholoaga ke he tau faahi gahua ne ua, ka ko e mena kua mitaki lahi ha kua talia Niue ke fai matakau pauaki ke taute ai e fakaholoaga ko e JNAP. Ka mitaki e tau fakaholoaga, ko Niue e taha motu fakamua ke kamata e tau fakatutalaaga ke lata mo e tau palana gahua. Ko e fakaholoaga foki he JNAP kua mau maopoopo mo e hane fai lolomi ke lata mo e fakagahuaaga. Ko e fakaholoaga ke fakapiki tokoua e hikihikiaga matagi mo e tau lekua tupu fakaofo, kua matutaki mai foki ke he oti e fono lahi he motu ko Fisi, ke lata mo e tau atu motu oti e Pasifika, ke matutaki foki e hikihikiaga matagi mo e tau lekua tupu fakaofo. Kua fai kumikumiaga tuai e faahi gahua leoleo ke he taha tagata taane ne kua mate ai i Lakepa. Kua iloa mai kua moua he taha matakainaga ia ke he haana loto kaina, ke he afiafi Aho Ua. Talahau he takitaki leoleo ko Tony Edwards, hane fai gahua a lautolu ke taute e tau kumikumiaga fakalaulahi, mo e amanaki ke fakatutala mo e faahi malolō tino. Ko e magaaho nei fakatutala agaia mo e tau magafaoa, mo lautolu ne kua nonofo atu tata ke he kaina he tagata nei. Ko e tau talahauaga ke he magaaho nei, nākai iloa e tau kakano ne kua mate ai a ia, ha kua fakatumau agaia e tau kumikumiaga. Nākai maeke he faahi gahua leoleo ke fai talahauaga foki ke he mena nei kua tupu. Ko e pogipogi ni nei ne kua fakatātā e tau koloa he tau mamatua fifine ha Alofi Tokelau, tokologa e tau mamatua he maaga mo e tau tagata kitekite ne kua hohoko atu ke nava, mo e onoono atu ai ke he tau makaka ha lautolu ke he tau koloa gahua lima, pihia foki mo e tau koloa kalaie. Ko e aho nei, kua fiafia a mautolu ke fakatātā e tau koloa gahua lima. Loga e tau koloa, ka e fakamatapatu e tau nei ke he tau lili, mo e tau tautau hake i luga, ke maeke e tau tagata ke hū mai he gutuhala, ti maama ha i ai e matapatu ha mautolu. Ko e lili 20 inisi, ka e maeke e tau matua fifine ke tia 30 inisi. Ka e uka, ke tia e lili ke lali ni ha ke veliveli mitaki. Ti ha i ai e matapatu ha mautolu ia, ka e ha i ai falu koloa hanei maeke ke taute. Ko e tau nei, ko e gutu hifo ki lalo e tau koloa ne pehē ke taute. Lima ni e koloa he fifine. Kakano ni ha ko e tau magaaho mo e onoono foki ke he tupe ne moua. Ne kamata pehē ke totogi taki 300 tālā, ka liga ai tei hoko e numela ia. Ti matapatu foki e tau iti vaivai, ne fakaako e lima striker. Ua ni e fifine maeke ke tia he tau nei, ka ko e tau kua mole, loga e tau iti vaivai ni, tau iti vaivai. Taha foki ha i ai ne i mua he tau kua mole, ti ta mai foki he tau nei. Fiafia lahi e tau fifine ke he tau fiti lakau, ka onoono ai ke he fulufuluola. Ti ko e tau katene ha lautolu he tau loto kaina, ko e puni ha e tau akau he faahi mua, ke he faahi tua, i fale, ti fulufuluola pihia ni e tau mata ha lautolu ka aho mena kai mo pogipogi, ne ta kai ke tutala ke he tau fiti lakau mo e figiti ki ai, ti ha i ai ni ko e tau mai ha lautolu, taute e tau keu, fakatātā e tau fiti kehekehe, kamata mai he tau okati, tau anthuriums, tau fiti gale, tau niu, tau mena kehekehe, ko e tau ni mo e kitia fai akau foou e fifine ka pehē ta mai, ka ko e tau ka hake totonu, pepa ke ta mai, ti pihia ni ke uta ke fakahua. Kua tuku hake ai e tau koloa mo e puni ai e tau kaupā he fale tolo he maaga ke he tau lanu kehekehe. Falu tau matua fifine mahuiga ke he tau koloa lalaga, falu ke he tau talaga he tau kahoa mo e tau sifa, ka e laulahi ni ke he tau kalaie tuitui, ko e tau fakakiteaga foki ke he tau vahā ne kua hohoko ki ai. Mailoga foki e lautolu e mahuiga ke fakatumau ai e tau taleni nei, mo e fakaohooho atu foki ke he tau atuhau fuata ke kau fakalataha ke he tau matakau pehē nei. Lopoti mai ni ke he tau fifine ke maeke a lautolu ke gahua auloa, ke he tau aho ua ka pehē gahua lima, ti o mai ki hinei ke gahua, ka ko e onoono ki ai ko e matua fakahaga ha lautolu, ka e ha ha i ai tolu po ke fā ha mautolu tau fanau aoga, ko Havens Iosikefu, mo Toria Tano, mo Latoya Tukuitoga, fai koloa a lautolu foki hanei ne tuku, ha i ai ha mautolu a tau fanau ne fifitaki mai, tuga e hanihani ha ke fia lalaga po ke tia, ka e momoko ni he ai ta mai tau koloa ha lautolu, falu ni ne ta mai, ai hau e faiaoga, ia fagi ke maeke ke ta mai ha lautolu tau koloa tuga e tau kato fuakina, ko e tau seke kotu, falu koloa foki tau kato mo e lalaga. Kau e foki ni ke he tau faiaoga, ke lagomatai a lautolu, ia foki tau mamatua, fakaohooho ke o ke tia e tau lili ne mukamuka. Ti ha i ai e onoono atu ki mua ha, ke maeke e tau fanau ke tokologa mai, ke fifitaki ka mamao leva a mautolu, kua fai tei ke lagaki hake e tau gahua ia. Ko e tau fakakiteaga oti hanei he tau malolō he tau mamatua fifine, mo e tau mamatua taane foki he maaga, kua maeke a lautolu ke taute e taha fakaholoaga. Ko e fakaholoaga sivi he tau gahua, po ke tau matakau gahua fonua mai he Saint Joseph. Ko e fakaholoaga fakamua nei ne kua kitia kua sivi ai e tau fua he fonua he tau mamatua taane, ke he aho sivi he tau koloa he tau mamatua fifine. Lahi foki e fulufuluola he tau fua he fonua ha lautolu, ha kua kitia loga lahi e tau ufi kehekehe, mo e lalahi, ti pihia ke he tau timala, mo e falu a tau fua fonua. Pete kua nākai tokologa e tau mamatua taane nei, ka e olatia e tau koloa ha lautolu. Ko e fakaholoaga nei, kua taute to hoko ai e aho fakatātā he maaga he faahi tapu ka hau, amanaki ke fakalaulahi e tau vala tala ia, mo e tau hokotaki mai foki he fetoko futi ika ha lautolu ne kua amanaki ai ha Faiumu e ne hagaao atu ki ai. Fakakatoatoa hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, mua atu ki a lautolu ka hohoko atu ke he tau feua takafaga ke he tofia he maaga ko Alofi Tokelau. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau.